हाँ सेठ जी, खेत कट गया आपका। कितना हुआ भैया पैसा? हाँ, कितना बीघा बने? अपने 5 बीघा खेत है वो। 5 बीघा तो आपको बने 5000 भैया। तो 5000, थोड़ा बहुत कम तो करो यार। अरे भाई, डीजल बहुत महंगा, गाड़ी का किस्त है, 30 लाख गाड़ी पर लगाए, तो कैसे भाई आप बताओ, हमको पूर्ति करना है भाई किस्त का। सुन रे बाटदार, वो म्हारो छोरो है नी, हार्वेस्टर लेके आ रह्यो अपना, आज पूरा गऊँ कटाएंगा अपन। तू ये पाइप होन हिड़वा ले, नी तो फोड़ देगी इनके वा। हाउ मांगू बा। हेड़ इन पाइप होन के। तो वहाँ से हेड़ दो। हाँ। सब हेड़ दीजे, राखजे मती। ये तो पाइप फोड़ देगी मशीन। जल्दी जल्दी हेड़ ले। ले उठा। रुक जा अभी, ये तीन ही गेले ले जाजे। ले, जल्दी जल्दी लेके जा, वो मशीन आ गई एक जगह। आन दे बेटा, आन दे नंगी, यहीं से लगा दीजे, यहीं से लगा दी ना, घुमा दी पूरी। चला दे बाटदार, तू देख लीजे और पाइप नी हो में खेत में, जान दो। अरे दाजी, तम मत चढ़ो, पड़ जाओगा। हाँ तो बेटा, फिर मैं कई करूँ? कभी पाइप को हटवा दो गऊँ में का। हाँ, मैं जाऊँ, वो तो हटवा दे मैंने। और चल बाटदार, पाइप देख लीजे खेत में। नहीं कर रही। हाँ बेटा, अच्छी चल री, चलवन दे। यार नीचे मत रखो जी, तो गारो आएगो। इधर। देख तो बाटदार, गऊँ तो नहीं फेंके? देखो, देखो। देख, थोड़ा खुर के देखजे वहाँ के। नहीं है मांगू बा। नहीं है गऊँ? हाँ, नहीं। चलो, ज्यादा बढ़िया काट री। चलो यार, अच्छो काट री मशीन तो। नी गिरा? नहीं दादा, नहीं। अरे पाइप देख तो लीजे, पाइप बैठा हूँ मैं, पाइप देख तो लीजे, वो ही तो रुकवा दी मशीन के। तो पाइप तो सारा हेड़ लेता नी। हाँ, हेड़ लेता ना भाई। ले आयो बाटदार ट्रैक्टर? हाँ मांगू बा, ले आयो ट्रैक्टर मैं। हाँ तो एके यहीं खड़ो रहने दे, अपन गऊँ कुड़वाएंगे अभी। हाउ मांगू बा। अरे आप पटेल बात काई बैठे हो, अपन नीचे उतरे नी। हाँ मांगू बा, उतरूँ नीचे मैं। उतर नीचे। डालो साफ तो है नी वो? हाँ साफ है। बाटदार। अरे, यहाँ से कई देखे बाटदार, ऊपर चढ़ के देख वहाँ। हाउ मांगू बा। बहुत अच्छा है मांगू बा। अच्छा है ने? हाँ, एक नंबर। चौड़ा कर दे, चौड़ा उनके। आगे पीछे करी दो गाड़ी दे। सुन बाटदार, तू ट्रैक्टर के लेके घर चल, मैं आऊँ घरे ही। हाउ मांगू बा, चलूँ मैं नी। हाँ। हाँ सेठ जी, खेत कट गया आपका। कितना हुआ भैया पैसा? हाँ, कितना बीघा बने? अपने 5 बीघा खेत है वो। 5 बीघा तो आपको बने 5000 भैया। तो 5000, थोड़ा बहुत कम तो करो यार। अरे भाई, डीजल बहुत महंगा, गाड़ी का किस्त है, 30 लाख गाड़ी पर लगाए, तो कैसे भाई आप बताओ, हमको पूर्ति करना है भाई किस्त का। हाँ, बात तो सही, थोड़ा बहुत तो कम करो। अरे चलो, तुम थोड़ा कम दे दो, 500 कम दे दो, क्या करें बताओ। चलो ठीक है, 4500 में फाइनल करो। हाउ, 4500 में फाइनल करो, लेकिन हम वो 30 लाख का किस्त कहाँ से भरें बताओ। चलो तो मैं तुम्हारे खाता में पैसे डाल दूँ। हाँ, तो ये बारकोड लो मेरा और पैसा डाल दो। लो, ये पैसे डाल दे मैंने। हाउ, देखें, चेक करने दो मेरे को। हाँ, हाँ। हाँ, आ गया। आ गया ने? ओके, ओके, चलो ओके। ठीक है। तो अगले साल। हाँ। अभी सही है? खराब तो नहीं हुआ, कोई नुकसान तो नहीं हुआ? अगले साल अपने काटना वापस। ओके। चल ड्राइवर, निकाल गाड़ी। क्यों रे बाटदार, सोर दियो गोबर? हाँ मांगू बा, सोर दियो गोबर मैंने। वो खेत पे से ट्रैक्टर लेके आ, तो उना गऊँ को काँ कुड़्यायो? अच्छा मांगू बा, वई गऊँ, उना गऊँ के तो मैं म्हारा घरे कुड़्यायो। थारा घरे कुड़्यायो, पर क्यों? अरे मांगू बा, तमने तो की थी कि घरे गऊँ कुड़्याजे, तो मैं कुड़्यायो। अरे तो बाटदार, म्हारा कहने को मतलब यो थो कि उना गऊँ होन के म्हारा घर कुड़जे, जा उनके भर के लेके आ घर से। अरे नी मांगू बा, अबे नी मैं गऊँ भर के नी लाऊँ बा, अब कुड़्यायो मैं घरे मैं तो उनके। अरे थारा बाटदार की, तू ज्यादा जबान चला रह्यो। थारे कह दी ने एक बार गऊँ भर के लेके आ, जा। अरे तो मांगू बा, मैंने तमारे से कह दी मैं गऊँ लेके नी आऊँ, सुनी लो, जाओ, तमसे बने वो कर लो। अरे थारा बाटदार की तो रे, थारी तो बहुत ज्यादा जबान चल री। और कई करूँ, म्हारे से बने जो कर लूँ। रुक जा, थारी तो रे बाटदार की, बता कहाँ तक जाएगो आज भाग के तू, ए, जबान चलाओ ज्यादा। थारी तो रे, ए, जबान चलाओ, मुझे सामने बोलो।